Wurramukwa-langwa alawudawarra. Yanda ena alawudawarra. Nara amandangwa erbrena apata kalyeta. Arakbawiya ningiyukwujiya-manja ngayuwa ningambilyuma town-manja. Awilyaba enungkwurakba angalya akudangwa yirrilangwa-manja angalya. Nara wurribina warnumamalya ambilyinguma yakwujina. Nganyangwa dirndirrka yingi-yama, "Nara alikanguma akinuwa angalya, awurrariya-baba." Ningengkirrikanuma wurribina wurriyukwujiya wurruwarda nangwadinuma. Wurrakina wurruwarda nuwambilyuma elelpe ebina-manja angalya. Nangwadinuma ngawa wurrakina wurruwarda. Ngayuwa ningiwerrikawarriyaduma. "Nara engkirrikama wurrakina," yingi-yama nganyangwa dirndirrka. Kemba ngayuwa ningengkirrikanuma. Ningendena karringkina wurrakina wurruwarda. Warningaba maka. Alyarrungwalya nganyangwa dirndirrka nara-manja kangirringka, ningilikena ningaburangka wurrakinuwa wurruwarda. Nara wurribina warnumamalya mamurukwa-manja. Maya kwarak makina mamurukwa akinuwa angalya. Wurrakina wurruwarda nuwardanga angwurra. Nganyangwa arndirnda nuwangkarrinuma angwurra. Kemba nganyangwa dirndirrka ngakburrangama. Yingirndirrka nganyangwa ayarrka akudangwa-manja angalya. Yirrilawurradina yirrilangwa angalya. Dawinyamba dakina. "Nara alikanguma akinuwa angalya arakba," yingi-yama dangwinyamba dirndirrka. "Yakwujina narra-wardanguma wurrababurna warnumamalya. Nuwilyabama nangariya. Umba nara kenakburrangarna nakina." Ngayuwa ningingwadinuma arakba. Kamba nganyangwa dirndirrka ngukwama akuwara aninga. Kemba ningeningabada. Nara ngamaka nakina-langwa niyukwujiya nangariya akina-manja enungkwurakba angalya. Nakina nangariya nara ebina alika akwa ayarrka. Akwa niyengbinuma wubirra wurruwarda. Ena ngawa da.